البعثيين من اجوا للسلطة قاموا يبحوشون. علماء بالنجف يحجون مقولة الله ومالت الله والحق، ايش قاموا يدورون وراهم؟ انتو عراقيتكم مو كاملة. انتو جايين من ايران، واذا جاي من ايران 50 سنة، هسه مثلًا السيد السيستاني الله يحفظه هو ابو العراق بامتياز وما يزايد عليه احد ابد، فالبعثيين ايش قاموا يدورون؟ يدورون، احنا نسميها دفاتر عتق. فاجوا وصلوا الى شنو؟ التبعية والكرد الفيلية. الكرد الفيلية التبعية. هسه لا، مو لأن آني منهم، ولكن هو الواقع يحكي أن شرفاء الشيوعيين كرد فيليين وقادتهم، شرفاء حزب الدعوة وقادة كرد فيليين. أكثر فئة في الشعب العراقي، وهم من الشعب العراقي، هم مفروضين كرد الفيلية فرض في الشعب العراقي، جزء، يعني الإنسان عبارة عن إيد ورجل وأطراف، مو صحيح؟ يصير أن المجتمع يقول، يجي واحد يقول: "هاي إيدي مو مني"؟ الكرد الفيليين جزء لا يتجزأ من الشعب العراقي، وهو أشرف جزء بامتياز، لدليل أن أكثر الشهداء من هاي الفئة. والشاعر العربي، مو الكردي الفيلي، هالشكل قال، قال: "لا خير في أمة كثرت بها الموتى وقلت بها الشهداء". هذا شو يريد يقول الشاعر؟ واحنا بالحوزة يقول حجة، قول العرب وشعر العرب حجة يصير. هذا الشاعر شو يريد يقول؟ يقول: "الأمة التي فيها شهداء أكثر فيها خير أكثر، لأن إنما الأمة خيرها شهداء".